Sa vinaka. Dua na kai valagi e gole i na yanuyanu o Nayau e. Lako i Nayau, lai tiko e mai Salia. Io. Dua na wekaqu mai Salia. Io. Na yaca ni kai valagi o Jack Dawson. Io. Lako i Salia. Dua na siga tu ga na gauna ni kana uvi. Gauna ni keli uvi mai ni Salia. Moce na o Jack, na dua na mataka sa na kacivi sara o turaga ni koro. Turaga ni koro tiko mai Salia na gauna ya o Walai. Kacivi Walai sara o turaga ni koro. O turaga ni koro o Walai kacivi sara na dua na gone. Ei, lako mai, mai. Lako lai kacivi Jack mai e. Kacivi Jack, sa buta tu uvi me katalau. Nanuma sara tiko na gone qo, de o Jack e kai Viti. A cici sara na gone qo. Lako yani sa lai tu ina bati ni mocemoce ni Jack. Sa qai raica o koya ni kai valagi o Jack. Na mai vosavosa lo na tuani. Oi, wei. Ko kai valagi ko, kai Nayau. O na vakayadrata vakaivei tamata. Sa qai vakasamataka o koya dua na vosa ni vakayadra vavalagi. Me ra rawa ni vakayadra Jack kina. Lai vakasamataka o koya, lai guilecava mai o koya na vosa ni veivakayadrati vavalagi, lai nanuma sara mai o koya na vosa ni veivakayadrataki. Na good morning. Sega ni nanuma o koya na wake up. Nanuma o koya na good morning, a sega ni bera sara o koya. Jack, Jack, good morning, Jack, good morning. Good morning, Jack. Jack e kedru ga. Kedru e valagi, kedru fancy e. Jack, Jack, come on, Jack, good morning. Come on, Jack, good morning, good morning. Ole sa raica na gone qo ni sa vakadreta ko Jack. Qo sa sega ni yadra. A kila na gone qo sa yadra o Jack. A tukuna na gone qo. Jack, good morning. Walai, katu mi tu, katu tu kana. Jack, good morning. Walai, katu mi tu, katu tu kana. Tara mai o Jack. What? Walai, Walai, you know Walai? Eh, I know Walai very well. Eh, Walai, katu mi tu, katu tu kana. Tara mai o Jack. What kana? Tukuna na gone qo. Kana uvi katakata ya me ualaki. Katakata na gauna ya, katakata.